Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide 11 dei fu fo mun fu bakaa yali 2025. A nyun Hyper U fu Soolan opo en doo tide. A Hyper U ya opo na a pasi fu pe i e gwe a Vampire anga te i komoto a Cayenne, Kourou, den peesi na anda, a pasi pe i e gwe na Fessel, leti na Sikise, a pe a opo. En a Hyper U ya so, i e si taki a abi wan gaan bigi parking, kon taki a peesi pe i sa poti wagi, i sa poti a bijna, kon taki, wi si kande wan 50 wagi ya so, mi denki taki tapu seefi o abi wan peesi pe i sa poti wagi, ma a ná opo ete. Na tide wi Lutu Media kon luku fa a wenki ini de, anga akisi den sama fa den fende a nyun wenki ini ya so. Kon go aliki den sama san den o taigi u abaa a nyun wenki ya so. A live a ini ya wi Lutu Media, u de anga wan fu den wookoman. Omen yuu a wenki opo anga den dei di ai tapu? Wel, a wenki fu ya so a o de enke a tan a Super U, i sabi. Dus na ala dei tan anga sonde. Ma i sabi sonde a o tapu moo fuuku, leten fu tu yuu so. Dus voorlopig na Super U namo u abi, u ná abi taa pikin pikin wenki a ini, dus i seefi sabi. Ma nownow ya so, san yu e taigi sama, bika ala sama e akisi taki o fa anga den prijs, fa den prijs fu a wenki ya o de, bika a moo bigi. Wel, i seefi sabi, te wan wenki opo, dus wan kai sama kon, da i seefi sabi taki den prijs o lagi. Moo moo na anga san wi o kai den sama, bowtu, i sabi, anga wantu taa pikin pikin sani. Te den sama kon kaba, da denseefi naturel den o bigin daai daai na a wenki, da u o meke moni, i seefi sabi. Bika mi go luku a prijs fu a bowtu, a de 23 euro. Den sama e taki a taa wenki a be moo bunkopu, san i e taigi den sama na a pisi na ape? Mi sa taigi den sama taki fa a wenki opo pasi pasi, u sabi taki den spen moni, dus denseefi den abi fu meke wan pikin winst, i sabi tan. Dus vanzelf, Super U, Hyper U moo bigi, dus den prijs o hei pikinso, fu kande fu pai fu a moni san den e spen fu meke a wenki, i seefi sabi. Oke, mi baala, gaantangi fi i. A live a ini ya wi Lutu Media, u de anga wan baala fu u ya so. Fa i fende a nyun wenki ya so, en fa i fende den prijs sensi di i waka waka ya? We, na now pasi mi doo, i sabi, mi kon check check luku, i seefi sabi fa a sani de. Fa wi e seli a sani de, we kon check fa den prijs de, ma mi si enke a o bun, ma a doo mi doo. Ma di i kon, fa i si a wenki seefi? A wenki moi, i seefi sabi, na wan développement gi a commune. Ya, a bun. En san i e taigi den sama di de a osu? We, ya, fa ala sama kon check luku fa a sani de, i seefi sabi, a fu kon luku fa den prijs de. Mi e howpu taki a o moo bunkopu, i seefi sabi, fa a wenki bigi, nyun sani kon. Mi e howpu taki a o moo bunkopu. Oke, mi baala, gaantangi fi i. Fa u fende a nyun wenki di opo ya so, anga fa u fende den prijs? Mi dati mi fende en bun, de toute façon, leti enke na le sem prix enke Super U, y a rien de changé. A ná moo bigi, u moo abi moo ipi sani, ma na a sem sani gi mi. Tide, enke fa a wenki opo ya so, i dati, san i kon luku? Mi be wakiti taki mi o kon meke course, a course mi kon meke. Ma i fende san i be kon suku? Mi fende, pour l'instant, je trouve tout ce que je cherche. Ah bon? San i e taigi den sama di de a osu? Ala den sama di de a osu, kon luku moi sani, bunkopu sani de tu, leti enke fa den sani de tu. Oke, gaantangi fi i. Fa yu fende a nyun wenki ya, en fa i fende den prijs fu a nyun wenki ya? Non, non, di a ya u de, non, non, we meke a gaan nettoyage ya, du coup, c'est un peu compliqué, mais ai go, ai go. Ma den prijs moi voorlopig, ma wi á sabi fu dyonson ete, ma kande fa na ouverture, ma den prijs moi fi i kon, yo fende sani, plus a abi large choix, a moo bigi, i kan fende moo sani, moo tyaipi sani de fu fende. Ai, ma a wenki bigi, i si bigi, i si na stock gaan wan di de, di kon doo Soolan a wi ya, because i si taki a développement, ai go. Omen sama taki den prijs fu ya a kengi fu a taa Super U, a tuu efu a ná tuu? Bijna na, kon taki bijna na a seefi, ma den saka pikinso. Na o koli, den saka pikinso, ma bijna na a seefi. Ma na plus na a seefi Super U, Hyper U, a ná o de wan gaan différence, i seefi sabi. Ai. Yu enke wan man di e wooko koosube fu den man, i sabi fu a taa wenki anda o tapu? Kande voorlopig a o tapu, ma wan se dati u á sa taki o tapu. Ma kande den man o meke wan réaménagement, da wan se o tapu, ma a ná o tapu, a o de wan Super U contact. Juste wan Super U contact, ma a ná o tapu. Oke, mi baala, gaantangi fi i.